अस्सलाम वालेकुम। कौन है, हैदर भैया? केंती किस्म करे छे? ना करे छे किस्म में। गल्ला टा छोरे। हो देख, हो देख, हैदर भैया, हो देख, चुम्मा ले, गाल जा चुम्मे। ए हैदर भैया, ई किस्म ती ना करते। मोके शरम लागो है भैया। ई किस्म ती केन करे इसको? हैदर भैया, मी तोक कोची है। का कोनी कोई गल्ला से हादा जा। के जो गिरा? सनबहन जो किया साली जो? के जो गिरा? बता, बता। एरार भैया, शौकत बताबो रे नीनू, के छे जा? के छे है, छोटू है? ए, हैदर भाई, केने किस्म करे इसको है? ला हौल विला, दग दी, दग दी, दग दी, दग दी, बिया आई, बिया। किस्म करो लोग ला। हाँ। अ देख, अ देख। छिनरिया जे कौन करते रे बाप, छिनरियो बेशर्मी। इस, इस, शरम लागे गेल हैदर भाई। हैदर भाई, वीडियो बनाएगो, भेजूंगो बेलका बस्ती, देखबो ती। हाँ, बेलका भेजूंगो, ते टेंशन ना ले। इस छिनरिया देख दी। चुत, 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 छिनरी, चुत। ले, काटे ले, काटे ले, हैदर भाई, काटे ले, काटे ले। इस, इस, बाप रे बाप, हैदर भाई लले खा के पाया, लागो सऊदी से घोर गई है, लले खा के पाया, एकदम छोरो नी केने, हैदर भाई? ना करेगी समय, शरम।